Kiñe komunida mew mülerkey küla ruka, pichi kamapulingün. Kakelu niey küla fotüm, kangelu epu, kangelu küla, femngechi. Fey kangelu wentru, rume wesa wentru, wülelkerkey ñi kure, kechanentukerkefi kom pichikechelen ti komunida mew. Fey ka epu ka müley doy ti wülefi wenüywen engün ürke. Fey kiñechi feypi ti epu domo: yemeafi Wishpü, Wishpü se llama. Yemeafiñ ti, amuaiñ kintumeiñ pescado, akualu kiñe carro pescado pingerkey. Yemeafiyu ti Wishpü. Ya, amuyngu. Fente permisolmefi ñi wentru. Wishpü eluafuymi permiso, pescado yemeafulu iñchiñ, akualu kiñe carro. Ay, dijo, chumngechi, ¿chunten antü akutuaymün? Pu trafia ka, pi, kamapuley pu. ¿Ka iney amualu, pu wentru ka? No, re domo. Ya, amupe. Ya, amuyngün pescado yemealu ti küla domo, nütramkawkülerpuyngün: ñi wentru rume wülelkeenew, kechanentukeenew, piekümeyngün. Ya, después fey purkingün ti chew fendepiyüm pescado, purkingün. Pulu engün ti fendepiyüm pescado, fey mülerkey pütrün bote, che, pichikeche, fütakeche, ka fendepelu am fey mülerkey. Ngillapuy pescado, fütake pescado engün. Fey kangelu feypirkey: kiñe vueltamefuliyiñ bahía mu, pirkey. Pero falipelay. Fey feypi kangelu botero, feypirkey: iñche yeyafiñ, iñche yeyayu fenten plata mu. No, müte fali. Fey ka kiñe akurkey. Iñche yeyafiñ mejor, eluafiñ, kofralayafiñ, ya, kofralayafiñ turpu. Amuy, ya, pürayngün bote mu, fey amuyngün adentro chem mar, mülerkey kiñe pichi wingkul lleno de chem árboles. Fey wallpamerkingün, wallpayngün, wallpayngün, fey kiñechi witrarumerkey. ¿Chumngelu witrapaymi am? Ta mew nien wenüy pu mawida. May, ya. Nagpayngün, koningün pu. Kiñe fütra ruka mülerkey ti chem, ti mawida am. Konpamün. Kiñe wentru anülerkey kiñe mesa mu, wilüfürkey ñi mesa kom. Ay, akuyngün ama, akuyngün. Ya, mankuwüluwingün itrokom akulu engün fey. ¿Iney pingeymi? Fey pingen. Eymi kay Wishpü, eymi kay Kollküsa, eymi kay Lewfü. Ya. Iñche ta chay kelluwayiñ tati ngamfill mu. Ya. Fey mankuwüluwingün, tripapatuyngün. Fey akutuyngün ti chew fendepiyüm pescado, yerpatuy ñi pescado engün, fey amutuyngün. Fey ti wentru rume wesañmangelu: ay, pütrüñmameymün, pi. Po ta kamapuley no, anchi pu lleno, kiñe. Ya. Ti domo dewmafempurki kiñe pescado, lifturki ñi challa, kom. Fey puli engün. Wünmañmaw ti wentru fey illkulen witray. Tañi kure pirkefi: ¿Chumngelu patrañmamimün wera wentru miyawi? May, wera nga domo wentru pichikeche miyawi. Eymi kay, dungukonimi may. Fey witrañpüramürkey ti wentru wülelalu ñi kure, ti domo fey nükuwe femürkeeyew. Fey ti wentru fey mülmülürkey, famürkey. ¿Chumngelu anta femen? Fachantü ta nunca wülelwelayan, eymi ta kuydasañwaymi, kuydawakaymi, kuydaufisaymi, iñche ta küdawan, pi tati domo. ¿Chumngechi pialu püla ta eymi? pirke. Ka nürkey ñi kure, fey ti pichikeche ayüwürkey, tañi chaw wenuntungu tamu, nüngerkey ti wentru, ti domo wenuntueyew. Ay, ¿chumimi am wespu, chumimi am? pi. ¿Chumngelu anta femmeken? Meñma wesañmaeymi, fachantü ta kuydayaymi itrokom. Domo fey iñche küdawan tati, colegio tukuan. Ngelay colegio, iñche ta enseñayan, ka kintuan profesores. Ah, bueno, eymi küme kimlaymi profesora ka, no kimün tati, ya. Fey femlu, ti domo kintuy ti profesores, profesora engün enseñayalu, enseñayalu itrokom. Fey ti wentru ngen rukan. Fey ti domo kinturki maestro, itrokom we fütra ruka dewmay. Ka ti wentru püñeñ rukaletuy. Kakelu pu domo agricultor ngerki kiñe. Kangelu ka küdawkani. Fey ti domo colegio tukualu wera pichikeche trapümürki, ngekerkelay colegio fey mew nunca. Fey ti pichikeche ayüwürki, ropa akulelngerkingün, zapato akulelngerki ti pichikeche, ayüwingün. Fey ti domo fey, ayüwlu ti domo fey wera profesora, profesor akuy. Fey ti wentru fey ngümangeturki ruka mew. Fempüran nga, wülelpüraken nga ñi domo. Fey ti domo femmeki ñi küdawün, kintuy pichikeche itrokom. Fey fütra colegio tukulu, fey wera pichikeche akuli, pichikeche, fütakeche, kom colegiotupayngün, enseñapayngün.